КӀани тир зи халкь. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чи гунугрин кьилин къаст чи хайи чӀал хуьн я. Хайи чӀал, хайи къул, къулавай пак цӀай хвейибур датӀана чи халкьдин вилик-кьилик хьайиди я. Къенин чи ихтилатни гьахьтин ксарикай я. Къунши хуьрера уьмуьрзавай и къени инсанри кьведани Бакуда аали тегьсил къачунва. Кьведни бубадин къул хуьн патал хайи хуьруьз хтанва. Кьведани чпин вири веледризни хъсан тегьсил ганва. Кьведани чпин вири уьмуьрда хайи халкьдин хатур хвена, къвери несилривни агакьарнава. Кьведни чӀехи дамах жедай хизанар жагъайбур, дамах жедай хтулар акурбур я. Ибур ТӀигьирви Гьесретов Вакъиф муаллимни эчехви Къадиров Абубекир муаллим я. ЧӀехи гъуцар абуруз куьмек хьурай. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьманар чи халкьдин сагьли ксар, экв алай ксар, жи Вакъиф муаллим Гьесретов, гьакӀни Абубекир муаллим Исаев я. Исаев ва Къадиров. Къадиров. Узур тӀалабда. Чи гунугдиз цуьна турай, рагъ атурай. Садлагьана патал заз Вакъиф муаллимдикай хабар кьаз кӀанзава. Вакъиф муаллим, дяведин цуьгъана, Вакъиф муаллимни Абубекир муаллим кьведни дяведин цуьгъана йисарин аялвал хуьре фенайбур я. Кьведни бубадин къул хвенвай инсанар я. Ахпани хьизда, кьведни экв алайбур я, кьведан Бакуда кӀелна, куьтягьна са девирда кӀелнава чпини. Чибни акӀ хьанва хьи, къунши хуьре ятӀани, са мектебра кӀелнаватӀани, ина садавай таниш тахьана, Бакуда садавай таниш хьанва. Ахпани хьизда, Вакъиф муаллимди Азербайжандин чӀаларай институтдин француз чӀалай кафедра, факультет кӀелнава. Абубекир муаллимдини хьи нефть академиядин, эвелан индустриал институтдин энергетика факультет куьтягьнава. Энергетика факультет гила, а чӀавуз модда факультет тир. Бес и француз чӀал гьина, ТӀигьирар гьина, Вакъиф муаллим? Чун гьикӀ хьана акъатна аниз? Валлагь, а сар фикир я лап, и затӀан чандик фул акатзавайди я. Зун 1940 лагьай йисуз дулмишиз, дидедиз хьанва, дидедиз хьайиди я. Ахпани 41 лагьай йисуз мугьариба башламишайди я. Яни заз зубба гьи затӀда гьич ахварай акур хьиз чидачир. Чидачир, а. Тамам. Дяведиз фена хтаниш. Дяведиз фена хтаниш, бели. Ахпани диде амукьна са вад аял галаз гъвечӀи. А чӀавузни мугьарибат чӀав чизва. Пара четин чӀавар тир. Пара четин чӀавар тир. Кал авачирдал 3 кило гъери налук алайди, цӀегь алачирдал цӀегьрехъ ам алайди, хипер авачирдал исар алайди. Бес авадал? Яд авадал ван къачузвайди, авачирдал. Авачирдал. Авада гузвай, авачирда вуч авай? Авачирда, гьа, авадаз минетна, дадна, ялвармишна, гьадаз кӀвалахна, вуч атӀувна гьадавай къачуна гузвай, масадавай къачуна гузвай. И цуьхрер гьахьтинди тина гьалар? Жи хуьрелай и ТӀигьир хуьре везет хъсан тир яшамиш хьиз. Общий хуьр лагьайла за ваз лугьун, и жи къунши хуьрер, Эчехар я, лап и Яргунар я, Гиригар я, КӀурар я, Кичанар я. Гаф атӀун багъиша са геренда, за жи Алам ТВ-диз килигзавайбуруз лугьун хьи, къенин юкъуз чун КцӀар районда ТӀигьир хуьруьз атанва, Вакъиф муаллимдин кӀвале ава, мугьман я. Жи Абубекир муаллимни хьи къунши Эчехуьре я. Гьакила за хабар кьуна чир хьурай лугьуз, гьакила лугьузва хьи, гила чна ихтилат давам хъийин чи. Гьа, Вакъиф муаллим. Бели, пара четин чӀавар тир. Месела, мектебдиз зун са йисуз геж фейиди я. АлукӀдай пек авач лугьуз. Са шейни авачир. Ахпа хьизда и Айнур Сусарин баба авай тир Сараждин муаллим лугьуз. Гьам атана, я кьве ФатӀима лагьана, дед тӀвар ФатӀима тир. Аял мектебдиз рекье лагьана, адакай са шей жедайди я, вуч ятӀа жедайди я. ГьикӀ лагьайтӀа бес затӀни авач лагьана алукӀдай. Ахпа са куьгьне шинел авай эвел замандин бубадин. Гьа, Сараждин муаллимди вичи ихьтин абур цудай тир. Гьадакай цана са ам авуна меци сиз фейиди. Фенани орта мектеб куьтягьна авуна тафтарни ктаб хьиз шей туш. Гила ктабар гьакӀ гузва, а чӀавуз ктабар жува къачузвай тир. Тафтар вообще авай тушир. Язудиз къадай тафтар авачиз чарчак хьизвай тир, муаллимдин акъудиз катазвай тир, тафтар авач лугьуз. Яни гьакӀ азиятдив кӀелайди, азиятдив кӀелнани цӀуд куьтягьна, анжах Аллагьди вуч ятӀани вегь гуда лугьузвачни. Гьи кӀелдай вегь ганвайди, гьакӀ ятӀани, гьа гьакьван азиятар фу авачтӀани, пек авачтӀани, кӀелдай тир. Ктабханадай къачуна ктабарни кӀелдай тир. Гьа девирда кӀелиз гьевес авай виридаз вучиз ятӀани? Виридаз авай тушир, авайбуруз авай тир. Бели, инсанди са, гьи затӀ ятӀани мад зун тарифнамаяр, благодарностар инсанди са къачузвай тир. Гьалбуки кхьидай къелем чернилдик экъяй патахъ, а чӀавуз чернилар авай тир ман, ихьтин ранг авай экъядай. Гьам экъяй патахъ, на хиве кьазвайди за ваз язу кхьидайла куьмекда, не билим, куь чиз гуда, адан зал чернилдик экъяй гузвай. Ахпа цӀуд куьтягьна гьикӀ, гила физвайди аниз, Бакудиз институтдиз фида лугьуз. Гьиниз фидатӀани чизвай туш, гьакӀ физвайди я. Я фидай пекни туш, кӀвачел алад гватай гиребар я, метер акъатай шалварар я, ибур я ман. Дена авайди рагьметлу, зун фидайла экуьнахъ къвезни гурай кьилел, чан Аллагь, акат тавурай, акат тавурай. Хтана вичиз куьмек гурай. Хтана вичиз куьмек гурай. Ахпа фенвайди Бакудиз. Бакуда вуз авайди гила, са езне авай тир, чаз Шакир Медин стха Минад, Минадми лугьузвай тир. Бели, Минадми. Гьам таниш хьана хьана вуз авай хьайитӀа. Яда, ана тахьанвайди авай тушир, и ТӀигьиррикай. Танишвал гьа Минадми. 14 квадрат метрдин кӀвал авай тир. Иви 17 нефер инсан жедай тир, гьа 14 квадратда. РикӀивай жедай тир. Вири гьана амукьзавай тир ман. Вири гьана амукьдайди, вичин гьеде базаррал физ, гьанрал фидай чка авачирдини галаз хкведай тир, этем ахьтин тир. РикӀ ачух, гуьзуь тох этем тир. Идазни гила мажал авай туш, фена гила Бакудиз сифте фенвай зун а везиятда вуч ва. Ада зун Разин станциядал тухвана, электрическийда акьадарна, гьина ивицӀа лагьана, ахпа чузуз лагьана сада. Институт ваз къалурдайди лагьана сада. Гьи институт чизвай? Чизвай туш ва. Документар ва гвазва. Гвазва. Ивизни Сабунчи адал вокзалдал. Яда, экъведа, гьана экъведа, гьана экъведа. Гьа, Сабунчи вокзалдал вирида мукьвал институт ази тир хиралай. Рекьера ничида адалай алатнава ман. Ахпа чизвайди сада лагьана, не и арада лагьана институт авайди. Фена тамашайла, Хариҹи дилләр институту, Ахундован тӀвар лагьана кхьена алазва. Я, институт я ман, заз вуч авайди кьван. Зани фена гана гьаниз. Документар. Бели, гана документар. Пуд курсуна аладал кӀелна за. Аладал цӀи кӀелда. Ва чаз и француз, ани си гана, ана инглис авай тир, испан авай тир, немец авай тир. Ва чаз ина ганвайди француз тир. Гьа, мектебда француз? И мектебда француз ганвай чаз. Абур чизвачир. Ахпа хьизда кӀелна пуд лагьай курс, гьамни цӀи кӀелзавайди лагьана азият къачуна, 25 процент стипендия артух гузвай тир. Хъсан кӀелайла. Хъсан кӀелайла. Ахпа хьизда и гатун ада сессияда. Са Мегьамед Багъирзаде лагьана са вукӀан хва авай тир. Багъирова 25 йис суьргуьндиз рекье хтанвай. Муасир азербайжан дилидай имтигьан гудайла, за кӀелна чирнавайди, сада ваз гьакӀан гафар лугьуз. Ахпа хьиз ахиринжи имтигьан я, вад лугьудай язни, беш гуз жедач лагьана вичивай. Я муаллим, ци гуз жедач. Эхир чна спорарни ийида лагьана, акӀ хьи лагьана, лезги гьара лагьана, муасир Азербайжан дилини лагьана беш алмах гьара. За лагьана хьун ма лезги цуь ада Азербайжандин илк грамматика немецди кхьенвайди лагьана, цуьне кхьенвани лагьана за. Ахпа хьиз за грамматика туькӀуьрнавай касни цӀахур лезгийрикай я. Бели ма я ма. Жаферов тин тахьай, Жаферов, Жаферов. За лагьана цуьне авунвайди лагьана, им элим я ма, лезги хьана, вуч ятӀа хьана. В общем, къал акъатна гьанра институт. Эхир вад къачуна? Вад къачуна. Ахпа институтда чукурдай месэлаяр хьана, вуч ятӀа хьана, гьиливи са ам авай тир, Энвер муаллим, гьана комсомол тешкилатдин чӀехиди. Ахпа гьадан куьмекдалди директорриз лагьана, гьанра вуч ятӀани чукурдай месэлаяр акъвазарна. Ахпа за мад вообще кӀел хъувунач. Ахпа низда 5 йис куьтягьна, хьана цуьн француз чӀалан муаллим. Бес и хуьре а береда лугьуниз тамашайла куьне пара четин тир. И француз чӀалан муаллим, Бакуда 5 йис уьмуьр гьалнавай кас, дуьнья акунвайди, элкъвена бес хуьруьз вучиз хтана? Я, хуьруьз тахтан, хуьре де авай тир. Бес ина фидайла акат тавурай, хтурай лугьуз даднавай дедин, ам гьикӀизвайди. Ахпа гьа чӀавуз документарни дуьзарна, Эльжезайирдиз ракъурдай месэла хьайиди. Мадни гьа дединри йикъарна, шехьна, вуч ятӀа хьана. Ахпа хьайиди зун юлдашди лагьана, рагьметлу, я, ада лагьана, икьван де шехьзава лагьана, гила гьадазни фена кӀанзавач. Ихьтинбурзава лагьана, фимир, ийимир, къвазва лагьана, вучзавайди я. Ахпа цӀийи кьилелай эрзаяр хъгана, сенедарни дуьзрайдалай. Вакъиф ам, заз ван хьана, цве галаз и чи Самур милли меркездин куьгьне сад Эли Мусаева са галаз санал кӀелна лагьана. Эли Мусаева чун санал кӀелайди. Гьам Эльжезайирдиз фена, цуьн фена? Ам фена, бел гьа чӀавуз чун санал ракъурзавай тир. Санал ракъурзавай тир. Ахпа ада хтана, илимдин винел кӀвалах хъувуна, доктор наук хьана адакай. Хьана. Савадлу тир гьаман, хъсан кӀелзавай тир. Цуьн ахпа низда бадедин къул хуьн патал хтана, ТӀигьириз. ТӀигьириз, Эчехра кӀвалахна, Муругъа кӀвалахна, ахпа Цугъуьна гьини кӀвалахна. Ахпа са вахтар авай тир, француз чӀал рикӀивайни модда авай чӀал тир. Ну, француз чӀал модда жедай, абур акьван незерда авай тушир. Пул къведай месэла тир, а чӀавуз француз тарсар мектебра пара авай тир. Гьар синифда гьафтеда 4 сятар, 3 сятар тарсар авай тир. ГьакӀ хьайила гьадал галкӀанвай тир, тарсар пара ава лугьуз. Ахпа Азербайжан дилни авай, Азербайжан дили мад унсуздани пара авайди ма. Заз гила Абубекер муаллимдивай хабар кьаз кӀанзава. Абубекер муаллим, хизанда кьуд стхани, вад стхани са вах авай тир. Цава хтун-тутун жез тир хуьруьз цавани, мици стхайрикай садни тун лагьана. Цуьн завай хьайитӀа, виридалай гъвечӀиди яз хтайди я хуьруьз. Ва зун стхайрин арада юкьванди я. Юкьванди я, гъвечӀидин туш гьайса. Кьве стха чӀехиди я, кьве стха гъвечӀиди я. Цуьнени кӀелнавай факультетни чимивилин энергетика я, амма шегьерда авай кӀвалах я. Бес цуьн и кар хуьруьз акъат хъувуна? Хуьруьз зун институтдилай сура Сумгайтда авай тир. Са йисни пуд вацра, гьа, ихтисас уьзре кӀвалахайди я жуван. ТЭЦ-да? ТЭЦ-бирда авай тир. Ахпа и офицеррин кӀватӀ меслят хьана а девирда. Зун офицер запаса тир, лейтенант. Эверна военкоматди, ракъайди Пришибдиз. Гьана вун лейтенант, 2 йисан офицер жеда. Фена офицервал авурди я гьана. Ахпа 2 йис тамам хьайила хьи, за лагьана, за фикирна, ичӀу дени буба текди хуьре. Мицибурун вирида кӀелзавай? Вирида кӀелна, куьтягьнавайди я, кӀелзавайбурни ава. За лагьана, за ибур хуьруьз хквез кӀанзавач, тек тан, абуру чпизни шегьер кӀан хьанач. Шегьер Сумгайтдиз къвез кӀан хьанач. Зани меслятна, садални меслят авуна, жува-жуваз меслятна, за лагьана, зун хъфена ацагъда хуьре. Къул хуьда бубади? Им я 71 лагьай йис. ЭкъечӀна хтана зун августдиз, гьа хтайди, и къенин къалди, за лагьана, зун санихъни хъфизвай туш, гьина жезвайди я. Гила хьана лагьана абур фин тийидайди шегьердиз, ибурун патав сад хьана кӀандани, за авур эн зун гьаятдин акьуллу кӀвалах гьа гьам я. Ахпа диде рагьметдиз фена, 72 йис яшамишна гила, дишегьлидин уьмуьр я, Аллагьдиз пара чалай гьадан къагу жезвач, ава уьмуьр яшамишна, 10 йисуз ба чна хвена тек. Адаз куьмек. Гила Аллагьди рахкат хьиз зун рахканвайди, куьмек хьанвайди. Чна хвейиди вични лап рази яз фейиди чалай. Атана эхиримжи вичин, ам чизвай адаз, вахт. Ахпа чун инал акъвазна, балаяр, лагьана, цвез лугьудай са гаф ава зазни, зи юлдашдиз. Зун, лагьана, уже агакьзавай хьтинди я, зун зайиф жезва, лагьана. Къарагъиз, экъвей, сербест авайди я, всё равно гьисс авунвай хьи, зун, лагьана, цвелай рази яз физвайди, лагьана. Цвелай рази яз. Им, лагьана, зи вахт куьтягь жезва, зун рази я цвелай. ГьакӀ лагьана, ахпа хьиз за, рази яз фейиди, гьанал динжарна. Ахпа за лагьана, за ма идалай кьулухъ зун инихъ фиди са чкани авай туш, зи чка гьана хьана, гьана лагьайди. Са сегьвини, ошибка за авунвач хьи, зун хуьре акъвазна лагьай. Пара хъсан кӀвалах ава куьне. Исятда хуьрер чи гъвечӀи жезва, тӀимил жезва, чкадал лугьун за, Вакъиф муаллим, има Гьажи муаллимди кхьенвай гъилин хатӀар я. Има зи гъиле гьатнава, Абубакир муаллим, за вуганва, за там кӀелна куьтягь тавунмаз да вахкузвач, им хейлин вахт я за вугваз. Заз ина аквазва хьи, са вахтара 150 кас дяведиз фена хтун тавурбур ава чи хуьре. Къе гьакьван кӀвал чи хуьре авахьтин авач. Гьа, гьизатда яшамишзавай 105 кӀвал ава гьизатда. 105 кӀвал. 105 яшамишзавай. Хтун тавурбур гьикьван ава? Хтун тавурбур зун гьярби регьбер кӀвалахайтӀа, за мектебда са зур оклад авайтӀа, совхозда кӀвалахзавай, гила гьана тагьсил шуьбедай эверна лагьана, вун военный хьанвайди, офицер, и гьярби дерс. За лагьана, за хьуй ман. Ахпа зани сиягь акъудайла хьи, заз 105 кас хтун тавурбур авай. А, заз 150-з мукьва хьиз, 105 хьиз. Жугъана, а жибад галаз за цӀийи чкайрилай акъуд хъувуна, за абур авуна, гьа хуьрера экъвена. Ахпа гьа 150, 150-з мукьва жезва, ма, 150-з мукьва йисан хтун тавурбур. Хтун тавурбур. Гьеле хтайбурни, гьикьван йисан фена тахьуй хуьре хьи, хуьр гьикьван чӀехи хьанва гьа чӀавуз. Гила хуьрера гъвечӀи жезва. 111 нефер чи хуьре къенвайбур идалда. Хтун тавурбур. Квазан ваз ихьтин аметӀа. Вакъиф муаллим, за и Айваз муаллимдин «Дагъларин тарс» лагьана кьиса кӀелнава. Цуьнел, цуь тӀварцӀелай кхьенва, цуьне ахъайна ихтилат лагьана. Гьа «Дагъларин тарсини» икӀ хьиз резонанс ганва. Са сеферда Айваз муаллимди ихтилатзава, вичин, Айваз муаллимдин стха авайди я Бакуда, инженер кӀвалахзава. ЧӀалан муаллим, инглис чӀалан муаллим. Гьада инженерриз ида инглис чӀал чирзава, ана кӀвалахзавай, БП-да кӀвалахзавайбуруз. Гьана сада лагьанва бес, Мурас, вун гьи хуьрелай чир хьайидалай кьулухъ вич чпирдалай я, лагьана, а цуь хуьре са шаир авайди лагьана, Айваз муаллим лугьузва лагьана, гьада лагьана са кьиса кхьенвай, вич биябурнава лагьана. Вич гьа фекьи гьидал гьалтнава лагьана, гьа фекьи, иште, Къебеледай я. Гьам цуь хуьруьн язни жезвани ма? А кьиса гьикӀ хьанвайди я, Вакъиф муаллим? Яд эвернавайди жуьмядин ам гузвайди я. Фел зун аяр вижевай гада я, лацу. ЧӀулав вижевай чурун ава, илагьиятдикай акӀ луькӀуьнзава ма, Бекер муаллим. ИкӀ жуван тимягь ацукьдайвал ма, гьакӀ хъсан савад ава, идаз хъсан луькӀуьнзава. Ахпа ида куьтягьна вуч ятӀани азербайжан чӀалал луькӀуьнзава, зун са кӀус геж хьанвай. Ахпа кӀаник вицӀайла зун и депутат Бадамов, гьадан стхад кӀвал тир. Ахпа ибур амзва, зун патав фин, фел за ибур лезги чӀалал луькӀуьнзава. Яд, вун лезги я лагьана за адаз. Ахпа ун лагьана, вун гьинай я? Зун Къебеледай я. Яд, вун гьихьтин лезги я лагьана за. ГьикӀ я лагьана. Яд, чун и ацукьнавайбурукай лагьана, са неферни лагьана за азербайжанлу и мугъул чӀалал луькӀуьндай кас авани? Ваъ. Вун гьикӀ хьана лагьана за азербайжан чӀалал луькӀуьнзавайди. Ахпа халу лагьана, лезги чӀалал лагьана, лезги чӀал аяр туш лагьана, лезги чӀалал лагьана, межлис тухуз жедач. Межлис тухуз жедач, фикир хъсан изагь жедач, лагьана, вуч ятӀа жедач. Эхир, супрарни чна эхирзава лагьана за идаз. А тӀвар хъуваз вуж ава чидин лагьана за. Акили вун лагьана за, физва лагьана за дидени галаз са гьи ятӀа межлисдиз. Ви диде лагьана за юкьва шал китӀанвайди я, кьилел шал алайди я, кӀвачел киребар алайди я, хуьруьнвид паб я лагьана за. Ана авайбур лагьана за и шегьердин ихьтинбурун цӀарцӀар гудайди керила папари. Вун фена лагьана за, салам гана ацукьайла, ам вуж я вахъ галайди лагьайла, къуншид паб я лугьудин лагьана за. Диде я лугьудин лагьана бес лагьана. Ваз Аллагьди ганвайди лезги чӀал я, ваз ганвайдини миллет хьтин, халкь хьтин, лезги халкь я. Вун Аллагьдиз итаатзавайди я лугьузва лагьана за. Вун Аллагьдиз къарши экъечӀзава. Аллагьдиз акси вучиз физва? Яни Аллагьди ганвайдал вун рази туш лагьана за, айиб туш лагьана за ваз вуч ятӀа. Эхир ихьтин абур авуна, цугъена ахпа ида багъишламиша гьалучир хьанш вуч ятӀа ихьтин. Касди гила межлисар вири лезги чӀал тухузвалда. ЧӀални хъсан чирнава. ЧӀал чизвайдаз лап вижеваз чизва чӀал. ЛуькӀуьнзава ман лезги чӀалал. ГьакӀни гила вуч ава чидани? Чун тахьайтӀани и дуьньяда кьурла и миллионар, миллиардар авайбурун патав са капаш я авайди. Лезгияр са капаш. И са капашдини сад лагьайди вичин уьвладриз шегьерда авай садани чӀал чирзавач. Кьвед лагьайди чеб са ихьтин ресми межлисда ацукьай чкадал лезги чӀалал луькӀуьнзавач. ГьакӀа, гьакӀа квадралахъди и латунар хьиз арадай акъатна бирдефелик, мумкин тушни? Заз и КцӀара, зу дуст ава Видади Севзиханов лагьана, жи дуст Видади. Гьада са сефер заз лагьана ки, КцӀарин и паркиниз вич акъатайла лагьана, вичиз лагьана кичӀе жезва лагьана. За: вучиз? Кьуьзуь бубаярлани чпин хтулар галаз атана, садбур урус чӀалал рахазва лагьана, садбур бажан чӀал. Зун чӀалахъ хьанач. ЧӀалахъ жез кӀан хьанач заз. Я гьакӀ, я гьакӀ я. Ахпа са сеферда и, ада галаз интервью ийизва за, Агьмед Реджебиди галаз. Чна акуна гьа паркина, кван лагьана садаз. Гьам къведалди за гьанал гьада лагьайвал и яшлубур, аялар галаз къвезвай, зун абур цуьгъвена фена. Акуз дуьз за кьван Видади муаллимди рахазвачир чпин аялри галаз, хтулри галаз лезги чӀал. Заз чизва квезни хтулар, гадаяр гьар са уьлкведа ава. Сад Азербайжанда ава, сад Украинада ава, Киевда, садни Урусатда ава. Хтулриз, виридазни чӀал чизва. Не, инал кьве хтул алазва, ибур Урусатда дидедалай хьанвайди я, мектеб гьана кӀелнавайди я, гьана авайди я. Луькуьна кван лезги чӀалал чизва. Заз чизва, хтулриз виридаз хъсан чӀал чизва, чӀал хвенва, бади кьул хвенва. Ахпа Бакида авайбур гьакӀа. Мици Украинада авайбур. Украинада авай са хтулди и лезги чӀала чна ишлетмишзавай маса чӀалай къачунвай гафар вуч я? Мисал, гуьзел, ширин, вуч ятӀа ила. Гьабурун къаршилихъ лезги гафар чӀугуриз гьа лугъат тешкилзава. ТуькӀуьрнава. Заз хабар авазва гьа вахтунда. Абубекер муаллимдин гадаярни пудни Москвада авайди, Урусатда авайди я. Гьадан хтуларни вирин гьа Москвада лезги чӀал рахазди. Вични Абубекер муаллим литературадални, шиирдални, медениятдални рикӀ алай инсан я. РикӀ тежен мумкин туш, вучиз лагьайтӀа ваха кӀвале ацукьна шиирар кхьиз хьайила, кӀанз-такӀанз эдебиятдихъ ялзавайди жувни. Ахпа са шейни ава ки, Бажиханум фамилия Исаева я, Абубекер муаллим фамилия Къадиров. Им икӀ хьанвайди гила? Амма мугьарибедин, дяведин йисара, дяведин тагъмаяр чалай гьа девирда. Амма Гьажи Камалри буба, Нуьреддин. Нуьреддин я. Гила Бажиханум адалай асуллу тушиз, Бажиханум эцигнавайди тӀвар. Ахпа Бажиханум эцигайла, а жи имидсу атана лагьана, Бажиханум заз руш жезвайди лагьана, за эцигзавайди лагьана, за гуьзлемишзавайди я, за Бажиханум эцигзавайди. Зун дед тӀвар я. Хьуй ман лагьана, ваз гила кьуд-вад вацралай ваз жеда, жид гьазур я, чна тӀвар дегишарда. И Бажиханумаз уже метрика кхьенваз хьана. Ибурун лагьана Ириса я ида тӀвар, вуна Бажиханум эциг хъия. Чна ахпа ам метрика дегишарда. Ада жеда гада. Гада хьана Абдуллагь эцигда, гада тӀвар. ГьакӀ хьана и Ириса бахадиз Ирисани хьана, Бажиханумни. Бажиханумни хьана, кьве тӀвар хьана. Ахпа идалай цугъанахъ 44 лагьай йис я. Зун къвезва ман гила. Гила зун къвезва хьи, 44 лагьай йисуз Бажихануман цуьквена алай зун хьанвайди я, мугьарибрин вахт я, хьайила чи бубади вири гъуьлуьз куьчедиз экъечӀ хъжезмач. 44 лагьай йисан мартдин 21-да зун хьанва, 44 лагьай йисуз сад лагьай аял я ман чи хуьре хьанвай зун. Им вири гъуьлуьз экъечӀ жезвач, ам лагьана гьа рекьелай чагъайди я лагьана, тӀигьириз хъфизва, арабаяр гадарнава аял тир лагьана. Ахпа и Нуреддина кхьида адаз, Гьажи муаллим лагьана, чаз цӀийи закон хтанва лагьана, адан кьуьзуь бубадин тӀварцӀихъ фамилия фиди, бубад бубадин тӀварцӀихъ. Исаев эцигиз жедач, Къадиров эцигна кӀанда. Мугьарибрин вахтунда ма сиве чуькьуьн тавуна вичи муаллимвалзавайди, мугьарибриз фенвай туш хьи, ам яз, гъилер хасте яз. Ахпа гьакӀ хьана заз жеда Къадиров фамилия. Заз са шей. Бажиханум бахадиз кьве фамилия, кьве тӀвар, заз кьве фамилия хьана, гьи формада чна яшамишзаман. Заз са шей марагъдиз къвезва. Гьа девирда завай хьайитӀа чи сихилар чакай къакъудун патакай, абуру гьа сихил дегишарзава чи бубадин фамилия ча, чӀехи бубадин, куьгьнедикай хкатрай лугьуз. Ма куьгьнедикай хкатрай лугьуз, зун кьиле гьакӀ лугьузва, ма сихилдикай квадарин патал. Къадиров хьайиди. Цугъанай къвез абуру Исаевар амукьна. Абур вири Исаевар амукьна, цугъанатайдини Исаев хьана, виликвайдини Исаев хьана, са зун, зу хизан галаз Къадиров хьана. Ма гьакӀ хьайила, къул вал, вал къисмет хьана. Рагьметлу Тажи муаллим КцӀара маариф шуьбеда авайди. Ахпа за лагьана, за зун са институтдиз фейила им дегишарин ман, иштахай, зунни Исаев хьухь. Ваъ лагьана, чаз Къадиров хьурай лагьана, гьам чи буба я лагьана, адан тӀварцӀелни амукьрай. Гьа амукьайди амукьна, са аман авачир хьана, хьурай ман, Къадировни я, Исаевни я, гьа чи несилдинбур я, чун давамарзавайбур. Абубекер малимдин шиирдал рикӀ алай чӀал заз чида, гьакӀ хьайила чи и Алам ТВ-дин, Алам гунугриз килигзавайбурузни шиирар кӀанзавайбур пара авайди. ГьакӀ хьайила мумкин ятӀа, лап Бажиханум Исаевдин шииррикай, я тахьайтӀа вири рикӀ алай маса шаир аватӀа, гьабурун шииррикай, жуван рикӀ алай шииррикай. Бажиханум баха унсузда амазма гьи затӀда чи алазва, ктабарни алазва. Заз Яламада мектебдин директор авайди, Аллагьди рагьметрай, Шагьмардан. Шагьмардан малим. Ханбад мектеб директор тир. Ханбаддин мектеб директор я. И Шагьмардан малим заз зун яшда са сефер акунва. Ахпа и Шагьмардан малимдин журналдал за идан шиир кӀелда. Хкянава шииррикай виридалай хъсанди и Шагьмардан малимдин шиир я лагьана, вад куплет ава ина. Чна Алам журналди, Вакъиф малим, гьар йисуз Лезги Няметрай тӀварунихъ галай премия гузвайди, цӀийиз кхьенвай шиирар ракъурзавайди шаирри. Ахпа гьабуруз виридалай хъсандаз гьа премия гузвайди. Гьа виридалай хъсан шиир гьа Шагьмардан малимдин шиир я. Гьам чна журналдиз гана, гьа шиир. Гьана кӀелнавайди за, гила зун адан и вири вад куплет я, за эхиримжи кьве куплетни цилатӀа, мецибур зун акахьун мумкин я. Ида: Шагьдин синел акьахна за эверайтӀа гьай гудан, ви багъда авай няметрикай минетайтӀа пай гудан, ашкъидикай ви гуьгъуьна зун зверайтӀа цӀай гудан, дердер гьакьна, гъамни гьакьна, тек вун гьакьнач, кӀаниди. Шагьмердан я къекъвезвайди, фикир-хиял кьакьанра, къвана марфар, чуьхвена зи кӀвачин гелер аскӀанра, уьмуьр фена хабар квачиз гагь яманра, хъсанра, зи бахтуна вири гьакьна, тек вун гьакьнач, кӀаниди, лагьана и шиир авайди. Хъсан шиир. Ада КцӀара са Бажиханум бахадин 70 йисан тедбир тухурла, им гьанал атана эхир. Атана гьанал заз и вичин шиирдал зун гардан кьуна. Ваз ам гьинай чида? Заз вун сад лагьай сефер акваз, ви шиирдал гьа за гьа эзбер, вун эзберзава. Ахпа са зенгда Камрана заз, бес адан, лагьана, Шагьмердан малимдин 60 йис я къе. 60 йис. На адаз са зенгна, тебрик ая. Заз зенгда, нянин вахт я, Шагьмердан малим: Абубекер малим, бес чун муьтлакь акуна кӀанда. Зал гьаза баш уьсте, аквазвайди я, им къенин кӀвалах туш, чун аквада. 60 йис тамам хьи, пуд къаллай фена ама. Пуд югъ, пуд лагьай къаз заз зенгда: Абубекер малим, нана фейиди я, лагьана. Аллагьди рагьметрай. Я зун къвед кӀвалах ма. О, 60 тамамарна, пуд лагьай къуз фена рагьметлуд. Хъсан кхьиди, Аллагь рагьметлуд. Аллагьди рагьмет Гьахьтин заз вуч лугьуз кӀанзава? Исятда девир пара чӀанад хьанва. И жегьилар парабур чӀалакай гатзава. ЧӀал чир тийизбур чи арада пара хьанва. Идан тахсир са чӀавуз бубайрал ала, са чӀавуз дидейрал ала, са чӀавузни девирдал, замандал, уьмуьрзавай чкадал ала, за чидиш нел алатӀа. Анжах заз аквазва хьи, и цуь хтулри, лап яргъал хьуниз тамаш тавуна, девирдиз тамаш тавуна, вирида чӀал чирнава. Завай хьайитӀа, икӀ хьайитӀа, заз аквазва хьи, тахсир чӀал чир тахьуни чал жувал ала, гьакӀ тушни? ТахьайтӀа? Гьелбетда, чал жувал алайди. За ваз икӀ лугьун, зун Азербайжан дили малим я. Мисал, пенсиядиз экъечӀайдалай кьулухъ къарагъ къвезвач лугьузва. 30 нефер аял гьазурнава са теменнани авачиз. Са манатни садавай къачун тавуна, Аллагь патал. И гила завай садрани уьч къачу тахьанвай руш, меселен, гъуьлуьз тухузва Сумгъаятдиз. Сумгъаятдан гьа са ужуз магьледиз фена, кириди хьана къвесиз, пуд лагьай йисуз аялдин гъил кьуна хквезва, яни. Ахтан яда, ви тӀвар вуж я, вуч ятӀа лагьана, адаз чи чӀал чидай туш лугьузва и руша. За лугьузва идаз, я кафир, ваз азербайжан чӀал садрани чир хьайи туш, уьч къачу хьайи туш, авай гидзаваз. Ваз гила азербайжан чӀал ваз гьина чир хьаникьна идаз, аялдиз вуч чир хьайитӀа? И жуван дидед чӀал хьтин ширин, икьван хъсан чӀал авайди я, яда, ваз Аллагьди къисметнавайди и чӀал я ман. Сад гьам я, эсас и валидейнар я, кьвед лагьайдини, и чи лезгийрин вилик-кьилик галай, кӀелнавай инсанар вуч я, гьабурун арада ихьтин бирлик авач. Зун гьа Мусаев, Эли Мусаев жемиятдин седр тир чӀавуз, къвезвайди ижласдиз фейди. Камран малим, са зур сят вилик фена зун ацукьна залдиз. Къвезва, меселан, Абубекер малим, сада-кьведа кьилив икӀ тахьайтӀа куьтӀни тун фин тӀванал ацукьда. ГьакӀа, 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 са 60 нефер инсан атана. 60 кас атана. Атана, у. Ахпа хьизда, общем, ижлас авуна, ина вуч ятӀа авуна, ибуру месэла къалдурмишна, бес лагьана, чна лагьана, девлетдивай лагьана, и Азербайжан девлет университетдин ана лезги филиал тӀалабин. Лезги чӀалан малимар гьазурзавай факультет, гьа? Малимар гьазурзавай факультет ва филиал институтдин. Филиал институтдин гьазурзавай лагьана. Ва Бакида. Гьа, Бакида, гьа. Ахпа хьизда, завай эхиз за лагьана за, Али муаллимдиз ижаза це лагьана за, са гаф лугьуда, Аллагь. Лап гьана тестикьарнава, вугана кьван лагьана за, ана ни кӀвалахзавайди лагьана за, ни ийизвайди, тешкилзавайди. Ам жедайди лагьана. Яда, гьикӀ жедайди лагьана за, эй лагьана, и зи патав ацукьнава, и Абубекер хьи шляпа лагьана. Шляпа лагьана за, лугьун гьикӀ авуна жедаз. И ви патав гвайди вуж я лагьана за. Заз вуч чида лагьана за. Ахпа гьадаз лагьана, и ви патав гвайди вуж я лагьана за. Заз вуч чида лагьана за. Ахпа и вун хьтинди лагьана за, ина кими муаллим къалуриз кван лагьана за, гьим ятӀа. Яда, вун зал вуш алтнава, заз вуч чида. Я гъейри хваяр лагьана за ибуруз. РикӀивай гьакӀ хьанвайди. Ахпа Элиди аман авурди, ам гьа кӀелдайла гьахьтин тир, инжиклу жемир лагьана. Чун лагьана за, атана лагьана за, садан сада гъил кьуна лагьана за, цуь аялар, хизанар гьикӀ я, ви кӀвалахар, гафар гьикӀ я, садан сада ван чузван, къванар хьиз атана ацукьна цуьн лагьана за. Гьизатда квез вуж-вуж ятӀани садазни чизвач лагьана за. Я цуьн икьван къайи я лагьана за, цавай жедачни чузуртӀа, гьал-агьвал чузуртӀа, гьикӀ... Вакъиф, вучиз къайитӀа? Валлагь, вучиз? Чун ахьтин къайибур тушир хьи, вучиз къайи хьана? Валлагь, вучиз къайи хьанатӀа, завай ада. Аку чаз кимар хьанайди гьамиша, мягьледин ким, хуьруьн ким, дередин ким. Хуьруьн кимел алайбуруз хуьр вири чир хьанайди я. Ам эвел заман тир, ма эвел заман тир ма. Гила и муасир интеллигенция, гила ци хьана лугьуз, мама. Маза гьам вучиз икӀ хьанатӀа, яраб Аллагь, чун. Ну, валлагь, вучиз хьанатӀа жаваб кьван лугьуз жедач, анжах гьакӀ хьана. Абубекер муаллим, квез чидани вучиз хьанатӀа? И Вакъиф муаллим лугьузвай, вучиз чун къайи хьанатӀа, вучиз чун садавай катзатӀа. Пара къайи хьанва садавай. За элементар са мисал гъин ман, къенин юкъуз Азербайжанда 5000-далай виниз къайдатда фена тешкилатар ава. Лезгийриз авай са тешкилат я, Самур. Патахъ мад садни авач. Гьанани 5-10 кас кӀватӀ жез, кӀватӀ жез, гьаман Вакъиф муаллимди гьавал атана садаз чир тийиз, ацукьиз, къарагъиз хъфизва. Гаф атун тахьуй, гьа, за цхишал ахпа заз Къабил муаллим чин ийизвай туш. Ахпа чкадилай къарагъна, чан хва лагьана, зун Къабил лагьана Самедов. О, Къабил муаллим я лагьана, лезги, лезги зун мискидин лезги чӀехи тем. Мискидин чӀехи тем лагьана ида. Ахпа ида лагьана. А гадани лагьана заз вуж ятӀани чидеч лагьана, анжах ада пара дуьзгуьн лугьузва лагьана, садни адакай бейкеф жемир лагьана. И цвекай лагьана бязибуруз за лично лагьана, бязибурузни гьакӀ маса тӀварцӀалди хабарар акъатна лагьана. Я цуьн и шегьердиз акъатайла, атанва за капӀ лугьузвач, не билим, вуж ятӀани, гьич олмаса рак ахъайна и мискӀинда гьахьна экъечӀа. Мицибуруз акурай ки са инсан къвезва ма иниз. И мискӀин лагьана гьикьван четинвилив ида тӀвар къахчунвай тир лагьана, вичи гьи лезги няметар, гьибурни галаз пара четинвилив къахчурди лагьана Москвадиз фена тӀвар берпа хъийиз. И гила ам легъви ийида лагьана, эхвакьай турдал хуяр гьакӀ ша лагьана, капӀ лугьузвай кас авай туш лагьана. Гила мада кӀев хьана мискӀин. Ахпа хьиз пара хьана мискӀин. Девлетди жи, гьа, миллетдиз, халкьдиз гьар са ам ганвайди, ни вуч кӀантӀани лагьана. Лезги театр гана, адав кӀвалахиз гузвач. Самур жемият гана, меденият меркез, адав кӀвалахиз гузвач. Ци бирлик авач, са садахъ галаз алакъа авач, гьар муькуь вичин кьил са патахъ кьуна физва. АкӀ хьайила негьи гьикӀ ийизвайди. За и лезгийриз, интеллигенциядиз муьражиатзава, виридаз муьражиатзава. Жуван чӀал эвелни-эвел виридалай вилик чирна кӀанзавайди. Жуван чӀал чин тийидай адаз, гьа инглис чӀални, мици азербайжан чӀални, урус чӀални мукеммел чирна жезвай туш, я къадирна жезвай туш. Гьакила жуван чӀалан, жуван ватандин, жуван чилин къадир хьана кӀанзавайди. Валлагь, Камран муаллим, Украинаяр хьана, урусатрани хьана, Бакудани хьана, вуч ятӀа, хъсан шараитарни ава, хъсан хидметарни ава, къуллугъарни ава. Хтана и жуван кӀвале, жуван гьаятда кьван регьят жедай са чкани авач. Виридалай гьиник регьят. Виридалай гьиник. Гьакила хьтин жуван ватанни гьам я. Унсуздани чаз ватанни са тӀимил авайди, миллетни тӀимил я. Я и жуван аялдиз эвел жуван чӀал чира, ахпани ваз чавуд чӀал чира, гьи чӀал кӀантӀани чира. Вакъиф малим, исятда и компьютерный техникадал машгъул жезвай алимри лугьузва, абур тухванва, тадкъикъатар тухванва, лагьанва ки, и лезги чӀал компьютер чӀал ийиз кӀанзавай чӀаларин спискда гьатнава, вад-цӀуд чӀал гьабурукай. Лезги чӀал, лугьузва, и лаконик чӀал тир чукуна, тӀимил гьарферал гафар лугьуз жезвайвиляй, и чӀал, лугьузва, гележегда компьютер чӀал ийидбуру менфят къачурвал лезги чӀалакай. Вуж гьамни лезги чӀалан тарихни пара деринда ава, 5-7 агъзур яш авал лезги чӀалаз. Лезги чӀалаз авайди, лезги чӀал къадим албанар вуша. Гьабур игила ина хьанвай хуьналугъар, удинар, рутулар, мутӀутӀар, ибур вири лезги чӀалакай чара хьанвай диалектар, шивеяр, легьжеяр я, гъавурда кьуьлнава. Лезги чӀал бегенмиш авачирдаз, за ваз лугьун, виждан лугьудин вучин гьам авай туш. Вакъиф малим, за лугьуз ки, и лезги чӀал хъсан чирал лугьузва, кӀвале лезги чӀал чирал лугьузва, аялдиз лугьузва, маса чӀаларни хъсан чир жезалда, аялдиз илимни хъсан чир жезалда. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀалал за гьа компьютердин процессорди хьиз кьилив гьакӀ кӀвалахиз гузалда. Аялриз илим хъсан чир жезалда. Гьакила са вахтара жи чӀал чизвайбурукай пара алимар акъатнава, илимдиз гьакила чун мейл пара хьанва жи. Гьа, исятда чӀал квахьзава лугьуз, кӀелзавайбурни тӀимил жез. Гьакила чӀал чна хвена кӀанзава. ЧӀал муьтлакь хвена кӀанзавайди, чӀал муьтлакь хвена кӀанзавайди. Абубекер малим, сез лугьуз кӀанзава гаф амазман жи Алам ТВ-дин гунугдиз килигзавайбуруз, Алам ТВ-диз килигзавайбуруз? Заз Авайди я. Чна икьван зегьмет чӀугуна ктабар акъудзава лезги чӀалал, жи чӀалал. КӀелди тӀимил ава. Парада вуж диндирмишайтӀани, заз а гьарфер чидиш лугьузва, завай кӀел жезвач. 12 гьарф я авайди. 12. И гьарферин тийижирбур чир ама, мицибур вири чизва гьарфери. Мицибур чизва гьарфери, я. Чизва. Гьа гьам зегьмет чӀугуна, гьа гьарф чирна, гьам кӀелзавач. Зегьмет чӀугвазвач чпиз. Абубекер малимдин гафуниз къуват. Заз игила мектеб башламиш хъувурла мектебдиз физ кӀанзава. Фена за аялриз лугьуди хьи, 12 гьарф я ма, 12-дин 11 авайди. 11, 12, гьа. ТӀуяр, кьуяр ма. ТӀ, кь, пӀ, цӀ, чӀ. Гьабур чизваз кӀанзава, чизвачтӀа за и малимдин яхъ акъуна. Хва кьей тавурда хвена идан маса чирзава затӀ авач, гьич хьун маса идаз и алфавит чир ама, и гьарфер. Гьам лугьуз кӀанзава заз, муьтлакь чирна авуна кӀанзавайди я. За ирид синиф жи хуьре куьтягьна, са йис зун КцӀара мектебда хьана, рагьметлу Тажи малимдин кӀвале физ хквез. Ахпа жи хуьряй и Дустагьи ТӀигьириз гадаяр къвезвай кӀелдай. За лагьана за, баде, зун хъфидайиш КцӀариз, зун ибур галаз ТӀигьириз фида. Ци фида лагьана. За лагьана за, вунани дерс гайи хуьр я ана, ана малимар хъсан я, мектеб хъсан я лугьузва, зун физ хкведа ина, гадаяр галаз. 10 лагьай синиф кӀелайди ина. Ахпа зун 10 лагьай синифдиз акъатайла, ибур садни амукьнач, са зун амукьна. Вири акъатна, фена гьина хъана. Тамавилдиз. Вири акъатна, гьина хъана фена, са зун амукьна. Зун игила Муругъай къвез, абур галаз къведа, Муругъай къвезва абур галаз. Винелай Иларан рехъ къведа. Ана 8 километрдилай виниз авайди я мектеб. Зун къвез хъфизва. Ахпа ата, рагьметлу Шакир малимди, за адаз Шакир ми лугьузвайди я. Вун гьикьван физ хкведа лагьана, вун жи кӀвале акъваза. Мектебдин гьанал чин-чинал алай кӀвал я, зун субай я, ТӀигьирзалай сифте хтанвай йис я ма. Зун субай я, зун са кӀвале ава, вун гьа за галаз и кӀвале жеда, на ина кӀела. Ахпа зун хъфена, бадиз лагьана за, Шакир миди икӀ лугьузва, Шакир малимди. Бес заз кӀанзавач ма. Ахпа Шакир малим вич атана акъатна хуьруьз. Лагьана, икӀ физ хквез жеда, зулун югъ я, марф ава, совхозрин хипер авайди я, кичӀер авай, тек физ хквез жеда туш, инал акъвазрай. Ахпа гьакӀ хьана зун 6 вацра и Шакир малимдихъ галаз са кӀвале акъвазайди, за гьана кӀелайди. Заз игила лугьуз кӀанзавайди ам я хьи, гьа девирда и ТӀигьиррин мектеб академия тир хесеп тир. Хъсан малимар авай тир. Мектеб директор Эмирбег малим тир. Ахпа Сейфуллагь малим завуч тир. Ахпа тарих малим Ферез малим авай тир, эдебият малим Ферез малимдин гани, Фетуллагь малим, Ферез малим. Шакир малимди жугърафия гузвай тир. Ахпа Рауф малим риязият авай тир. Туьтуьн какил кӀидай тир, чан акъуддай тир, за лагьайди на хъал гьана кӀанда лугьуз, пара телебкар малим тир. Всё равно за ина 10 куьтягьна, зун прямой на къетнел гьани нефть-химия институтдин мад тӀвар. Фена гьа прямой гьахьна, кӀелна, экъечӀна. Заз парабуру гила зи вилик ам эцигзавай хьи, на 6 йисуз кӀелайди я хьи. Зал чун атом электрик станция эцигзава лугьуз, гьадаз гьазурзавай тир. Ахпа истилик электрик меркезра кӀвалахзавай тир чна, са гьафтеда кӀвалахиз, са гьафтеда кӀелайди я. Ахпа за суал гуда хьи, и суални жуванбуру гузвайди я. Бес вирида 5 йисуз кӀелайди я, на 6 йисуз кӀелна, вун гагьатна хтана хуьре цӀакьна ма. Ахпа за лугьузва, хуьре цӀакьунин зу макьсад эн акьуллу, эн дуьзгуьн макьсад я ма. Зу гьаятда заз виридалай хъсан орта мектеб севияда, заз и мектебда, ина за гьам тӀямни къачуна, ина заз биликни къачуна, заз ина ихьтин, и хуьруьз вичин са специфик хсусият авайди я, и зарафатдин инсанар я ибур. ЛуькӀвез хъуьрхъведай. Гьинал вегьейтӀани арада са... Абубекер муаллим, Вакъиф муаллим, кьведазни гила ихьтин суал гун за квез. Куьн кьведни бубадин къул хвенайбур я. Игила куь къул хуьз кӀанзавайбур авани? Даррада. Валлагь, къул хуьз кӀанзавайбур ава, абуру за жува лугьузва хьи, гьинал регьят ятӀа, гьанал яшамиш. Гьа гьам зани лагьанва ки, чун Иджаза ганва за гьарда вичи чка кьунва, кӀвалер югънава. Элкъвена хтана хуьре цӀикьини, агьмият авач. Гатуз хквез, ял яз къецез хъвач. Я зу фикирна гьакӀ. Игила жи гунугда ихьтин са цӀийивал ийиз кӀанзава, и гунугдилай кьил кутуна. Заз чаз икьван чӀавалди вирида суалар гана, чун суалриз жаваб гана, игил заз чаз ихтияр гузва, гьарда заз са суал гуда. Къвер за яб акал. Им цӀийивал я. Валлагь, за суал им фадлай гузвайди я. Мисал, вуна и гъиле кьунвай, ийизвай кӀвалах са рикӀиван еке кӀвалах я. Халкьдиз, миллетдиз, чӀалаз хъсан хьурай лугьуз. Вун идан уьгьтедай гьикӀ къвезва, гьем малия жигьетдай, гьем физики жигьетдай? Зун и кардал рикӀивай маракьлу я. Игиз за икӀ лугьун. Дуьз лагьайтӀа, сад авайди я кӀанивал, садни авайди я жеривал. КӀанивал тахьайла, жеривал авуна кӀанзава. И зун рази туш жува ийизвай кӀвалахдилай, завай и кӀвалахдин уьгьтеда жуваз кӀандивал къвез жезвач, вучиз лагьайтӀа кӀанивал жезвач лугьуз. Са вахтунда лугьуда, и Америкада трактирар авайди я лугьуда, Америкада авайбур тапанчаяр гваз къвезвайди. Анани манияр лугьузвайбур, музыкантар ацукьнава, хуш татайди дуьз ягъа тахьайла, тамни ягъана хкадариз хьана. Чара атӀана, музыкантар амукь тийиз хьайиди, эхир кьилелай кхьена лугьуда, музыкантар ягъамир, гьикӀ жезватӀа, гьакӀ чпиз ягъазвайди, ма чизвайвал ягъазвайди. Гила зани жува жедайвал ийизва, ну, кӀандивал жезвач. Вучиз лагьайтӀа, такьатар бес туш. Аллагьди къисмет ийида, са вахтар къведа, чна кӀандивал ийидай къарар жеда. Гьеле хьи. Акели лугьудани са гаф? Лагь. Акели гьи лезги чӀалан паталай, ватандин паталай, халкьдин паталай алахъзавай, башда вун аваз, Эйваз муаллим аваз, месела, жи гьи Бажи ханум аваз, Эйваз Гуьлалийрин, Аллагь тухвай, Эйваз муаллим аваз, Билал Адилов аваз, атӀа Вакъиф Муьшкуьрви аваз, Римма Гьажимурадова аваз, мад зун рикӀеллачир Видади Севзиханова аваз. А, Видади Севзиханова, ибур башда авайди я, Аллагь тухвай, Аллагь саламат авурай. Бели, Зарифа Къасимова аваз. Квез виридаз чандин сагъвал, рикӀин шадвал арзу ийизва за. Къуй куьне ийизвай, давамарзавай кӀвалах мадни хъсан давамрай. Чаз пара кьван хваш я куьне ийизвай и кӀвалах. Чан сагърай. Игила аквазва кван, са ихьтин секрет авайди я, талгьанани кваз жедач. Эгер куьне ижаза гайитӀа, къе инал алай зи хтулрикай садан день рождения я. Хайи югъ я. Хайи югъ я. Гьакели ижаза це, за гьа хтулдиз тебрик ийин. Адаз чандин сагъвал, рикӀин шадвал арзу ийин. Шумуд яш хьана хтулди? 17 яш хьанва. Аллагь тухурай. 11 лагьай синифдиз акъатнавайди, отличник я. Хъсан кӀелзавайди, къведай йисуз медицинскийдиз фида лугьуз гьазур жезвайди. Аллагь тухурай. Чнани жи Алам ТВ-дин кӀвалахдар патал мубаракзава, чӀехи гада хьурай. Чан сагъ хьурай. Вичин рикӀе авай мурадрив гьара. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, идалди чаз жи къенин гунуг акьалтӀариз кӀанзава, чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз мадни хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай, пара кьван сагърай. Sağ ol.